Gasa ai lŏm ren pla ƀang, čơlăng čơng pran ƀen hmâo oanh kơi lan ƀen lan, lăng kơi čăm gru mơ săp mai khua ƀăn kơ. Mơ̆ng anai kơmơi kơ lŏm pơpŭ pang met wa, ană tring ƀôn sang khăp ing, tơlơi anai mơi kiăng dah hăng tơlơi rơdlê. Ruă rơwe kơ tơlơi anih, tơlơi hơdip tơpơngư ƀôn sang ta, ră anai hmâo lu kơ tơlơi nơngot. Yua dah tơlơi hơdip ta met wa, yang tơ ƀôn sang, kơ tơlơi mơi mơtă, tơlơi mơi rơdlê, pih pang prăk anai ñu ƀu djơ̆ sa čô mơnuih, ƀing kơpul thâo khăp kơ lŏn čar ôh, thâo kơ tơlơi dêh. Anai ñu tôm klôm, pô hlơi tơ ñu thâo kăn leh, kơ prăk mă. Yua anŭn anai kơnuk kơna, kơ đảng cộng sản Việt Nam lĕ, ñu ƀu thâo lông, kăn thâo plư, kăn thâo ngă hăng ih lăm ƀơh, kơ tơlơi hơdip. Yua anŭn lu mơnuih, ană met wa khua mơtuan ta, ană mơ̆n, đa lŏm ta kơ tơlơi dŏ čang hmang, kơ tơlơi prăk mă. Tăp năng dŏ čang hmang lông lăng. Dah jing hăm ak mơ̆, dah ƀu jing hăm ak mơ̆, ta ngă lông lăng gơ̆ ñu lĕ. Yua anŭn phrâo hrơi tơm brơi, bla hrơi tơm brơi, bla tơm dih, hrơi tơm brơi, arăng hmâo mă tui phung găp kơ mơ̆. Arăng hmâo mă Y-Krĕč. Anŭn ih thâo. Tơlơi anai ta rơngot kơ ayŏng adơi ta yua dah ja tôm sơkrư̆ lah. Yua anŭn kơ lu wơ̆t kơ rơwe kơ pơtă pih pang prăk arăng hăng tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan. Ñu plư, lĕ ñu ngă mơneč, mơneč anai ñu ƀu dưi ngă, ñu ngă mơneč tih, mơneč tih ñu ƀu dưi ngă, ñu ngă mơneč tih, lu mơneč mơ̆n wa. Yua mơsĕ anŭn yơh, kơ tơlơi mơdah lĕ mơi ƀuh, kơ tơlơi ñu mơ̆ng sat kơ ană ƀôn sang ta. Yua dah ană ƀôn sang ta anai ñu lĕ, pih pang ƀing tơbiă đuaĭ pơngiao ƀing blau. Anŭn ñu lĕ. Ƀing blau ôh met wa. Ƀu dưi ngă ôh, ƀu dưi dŏ ôh. Tui ih ƀuh tơ Y-Krĕč tơ. Dŏ pơ sang đôč đač kơnơ̆ng iâu laĭ kơ ih dih. Kơmpŭ ih dih hơpuh sang đôč. Samơ̆ ñu mă mơ̆. Hiư̆m pă tơmĕn. Tơñăm tơi ta ƀuh klă anŭn ñu mă yua hăng tơlơi đaŏ hă. Ñu mă yua ta ƀu kiăng kơ tơjuh. Ñu mă lĕ yua dah ta mưč mač kơ pôl ñu ngă ƀu hiam hăng tơlơi hơdip ƀôn sang. Tui kơ ta ƀuh met wa. Ñu mă ta lĕ tơñăm ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ. Ñu mă ta lĕ ñu huĭ ta thâo gum gŏp pôl. Huĭ ta hmâo gŏp. Huĭ rơkâo prăk lŏn čar kih kăl kơ ta pô. Yua anŭn ñu huĭ. Anŭn ñu mă. Anŭn ră anai anih lŏn čar tơpơngư ta anai pô hlơi pơdơ̆ng đĭ. Pô hlơi hmâo ƀut dua tlâo čô, ñu mă yơh. Ñu hyu tơm nguyên nhân lý do. Hiư̆m pă chia rẽ đoàn kết phá hoại chính sách ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Djơ̆ mơ̆ kơ tơlơi anŭn. Anŭn anai tơlơi đaŏ, prăk mă ta hmâo ƀuh ñu. Đa lu mơnuih. Ană tring ƀôn sang hmâo tơña Dêga ta. Đuaĭ tơlơi yơh lĕ. Đuaĭ hyu kơ tơlơi kiăng phui ƀơ̆ng huă đôč. Đuaĭ hyu, yua lĕ pơkơdơ̆ng hăng tơlơi đaŏ, samơ̆ bưp kơ tơlơi anŭn hiư̆m pă, rŭng yơh. Đa kơdâo čă, đa kơdâo lu tih kơdâo lu anai. Đa ka ƀu thâo bruă ôh, nao lăng, tơ găn tơlơi tơnap hiư̆m pă. Rŭng yơh. Thâo, ta dŏ lŏn čar Việt Nam, hmâo tơlơi ta lu kơ tơlơi rơngot hning, tơlơi lŏn ala, tơlơi hơdip. Samơ̆ pih pang prăk tơdah ta ƀu hmâo pơmĭn ôh. Ta ƀu hmâo pơkơjăp ôh pran jua ta hiư̆m pă. Tơlơi hơdip ta jing kiaŏ tơ krang đôč. Ta bưp tơlơi kơnap tơnăm tañ tơnăm ta dŏ. Ta bưp tơlơi dleh tơnăm tañ ta mưč mač kơ ană tring ƀôn sang ta pô. Yua anŭn mơi pơtă brơi ih met wa ană tring ƀôn sang. Ih pơñen lăng pơklă pih pang prăk kơt ih ngă. Leh dơ̆ng. Mă prăk hiư̆m pă. Nao. Leh thâo tơbiă. Mă prăk ƀu djơ̆ ôh, ta mă prăk ta kiăng thâo nao đôč ƀu thâo kơtŭn ôh. Hmâo. Yua kơ kơmơi lĕ, mă prăk thâo kơ biă lĕ. Ta thâo leh, ta sa čô mơnuih đaŏ, ta khŏm hrăm lu kơ tơlơi phiăn ñu. Ñu mă ih thâo kơ hiăp pơkơdơ̆ng tơlơi, hăng tơlơi kih kăl kơ ñu pô mơ̆. Yua ta dŏ ƀơi plă tơngan hiư̆m ih ngă. Ih kơtang, ñu rơpăt anai. Anŭn yơh. Ih bơkơtu, ñu kơtit. Ih ƀuh. Yua anŭn ană ƀôn sang ta anai mơsĕ boh mơnŭ dŏ ƀơi plă tơngan kơ ñu pô đôč. Hiư̆m ih či kơtang, hiư̆m ih či ngă tơ ñu. Yua anŭn yơh tơlơi khăp kơ tơlơi đaŏ. Tơlơi khăp kơ ană ƀôn sang. Brơi ta pĭ pang bruă. Mă bruă. Tơdah ih ngă hmua, ih khŏm hmâo jơlan, ih khŏm rŏk anai čŏng hmua ih. Ƀu djơ̆ ôh kiăng nao, tŏ thâo nao đôč ƀu hmâo jơlan rŏk, hiư̆m pă lĕ, kơ tơlơi truh anai lĕ. Ih thâo mơ̆, ur krao thŭn 2001 mĕt wa. Yua kơƀah kơ mĕt wa yang tơ ƀôn sang ta. Nao yơh ñu lĕ. Rơngai. Ih ƀuh. Tui lu mơnuih ƀôn sang ta thâo nao đôč, pơ̆p tơlơi kơnap pă lĕ đôč tŏp, ƀu hmâo pô hlơi čem yơh đôč. Yua anŭn lu kơƀah mơ̆ng pă anŭn, kơƀah lĕ soh, soh kơ ta pô mĕt wa. Soh ƀing dŏ pơ anăp, soh mĕt wa khua mơdôn ta lĕ hiư̆m pă. Ñu ƀu thâo kơčĕ, ñu thâo prai đôč ƀu thâo kơčĕ. Anŭn ră anai kar kaĭ mơ̆. Hlâo dih ih ƀuh mơ̆, mă kuñ ih ƀuh. Ih ƀuh anai. Ră anai ka ƀu kơlĕ mơ̆. Mă hngem. Mă krư̆ mơ̆. Ră anai rŏh tơ̆ng rŏh mơ̆, ñu djru kơ brơi tơ ñu. Tơ̆ng Yuan ñu mơ̆, lợi dụng ta ih ƀuh yơh. Brơi ta tui kơ ñu tŏng ten tăm yơh. Ih ngă yơh ñu lĕ, ih hmâo sang, ih tơ pơ̆p tơlơi kơnap mơ̆ djru ih, prăk ih, sang anŏ mơ̆ ană ih. Ih ƀuh. Ñu lĕ ñu ƀing kơnuk kơna Yuan lĕ, ih ƀuh mơ̆ Yuan kơ eo kơ eo ču ñu kơnơ̆ng lợi dụng ta đôč. Ta lĕ ñu lăng bia đỡ đạn kơ ñu. Riêng ană ƀôn sang Čư̆ Rơbê ta lĕ, ta kiăng pơtlaih ta pô, pĭ pang krư̆ ta pô, pơtlaih ta pô anăm pang. Kơ arăng anăm hmư̆ hiăp tơlơi Yuan, Yuan hơnai ñu lợi dụng ta pơtô, ñu pơtô mŭt tơlơi đaŏ mơ̆. Hơnai ih lu ih ƀuh tơlơi đaŏ. Ih yua tơlơi đaŏ hơnai ñu tŏ ñu mŭt tơlơi đaŏ anai, tơlơi đaŏ dih ruai, mă čơnăn lan soh đôč, ñu pơtô ih ƀuh yơh. Anŭn ih hmư̆ ñu pơhiăp, tăm ih mă ñu lĕ čơnăn lan anai, ih mă lah hră anai. Čơnăn anai hră anai, kơ djơ̆ anŭn, yua kơ hlâo ñu či pơtô ih ñu hrăm lu leh mơ̆ dua. Bruă kơ đĭ čar kơ kaĭ mơ̆, hlâo ñu či yua ih, ñu khŏm hrăm rơkơtlưn kơ ih. Ih hrăm ha jơgiăm, ñu hrăm ha tơpă leh ñu dih. Anŭn kơ ñu tui mă ih, anŭn kơ ñu tui lợi dụng ih. Lu ayŏng adơi ta lĕ, hmâo pơ Mi, hmâo pơ Thái, hmâo Việt Nam kah, ta tui ngă bruă. Djơ̆ yơh. Samơ̆ hmâo anŭn lĕ hiư̆m pă lĕ. Ta thâo lăng mơ̆ gơ̆p ta. Kơnơ̆ng Yuan đôč lên án pơ kơ ta pô, ƀuh yơh. Kơnơ̆ng Yuan dah, Yuan ñu lĕ ñu lợi dụng ta. Ñu thâo ñu lên án pơ kơ ta pô. Pơ anai Čư̆ Rơbê ta ôh hmâo. Kŏ kơ ôh, ƀu thâo čơnăn lan ôh, hiư̆m pă lĕ, ta thâo lĕ tĭp. Ñu ih thâo lên án lĕ. Ih pơđĭ ñu tơ sat, thâo Yuan ngă sat anai. Ih pơđĭ tơ sat, thâo Yuan trừ prăk lương ih anai. Ih ƀuh. Anŭn ană Čư̆ Rơbê ta ƀu hmâo pơpah pô hlơi ôh lên tiếng, ih ƀuh. Samơ̆ yơh, pô anai pô dih, pô anai khua, pô dih khua, pô dih khua. Tơ pơ̆p kơ lĕ tơnap mơ̆ ană ƀôn sang ta ƀuh mơ̆ hơpŏk hră. Čih mơ̆ anăn đôč gửi tổng lãnh sự. Bộ Ngoại giao. Thư kiăng pơtlaih kơ ană ƀôn sang, ƀu ƀuh ôh yơh đa. Yua kơ tơlơi anai, tơlơi anai lĕ yua ta huĭ, yua ta đing. Mơ̆ng truyền thông hơnai Yuan đôč yơh pơdah đĭ. Pơ ta yua kơ ta ƀu đing ngă, yua ta kơ pĭ pang bruă ta kơƀah tơlơi khăp. Anŭn tui hmâo mă ƀing phung găp kơ anŭn lu anih. Hlâo dih ih ƀuh, anai dŏ ih krĕč. Lu hloh kơ anŭn dơ̆ng, ră anai glĕ leh, đa mă dơ̆ng. Tơdah ta hmâo tơpul, ta mă bruă tơpul biă anŭn tăm lĕ. Ta ƀu lui reh kơ ană ƀôn sang, ană čar kơmar ôh yơh ta. Anŭn ta lĕ pĭ pang ană ƀôn sang ta ƀu thâo pô, ană ƀôn sang ta ƀu ngă, ƀu djơ̆ ană ƀôn sang ta ñu ƀu thâo ngă, ñu thâo yơh ñu ngă. Samơ̆ ñu lăng kơ ta hmâo jơlan ôh mơ̆n ƀă. Yua soh kơ ta pô dŏ pơ anăp, tơ kơ mơi dŏ pơ anăp anai kar kaĭ, tơdah mơi ƀu thâo hiăp. Tơdah mơi ƀu thâo yơh tơlơi. Tơdah mơi ƀu thâo kơčĕ, ană biă ta ƀuh, hlơi soh, djơ̆ mơ̆ soh ană biă, soh ană plei mă, soh ta pô lah. Pô kơñăm kơ tơlơi đaŏ, tah kơ pơ̆p kơ tơlơi tơnap ră mă kơ gih kơnang Ơi Adai, yua lĕ Ơi Adai ƀĕ, ƀuh yơh. Hiăp anŭn ƀai kơ gơ̆. Gơ̆ arăng rŏk čăp ƀơi tơngan leh, arăng krư̆, arăng čăp kơ leh. Ih kơnang Ơi Adai hŏ, ñu lĕ, ƀuh, tơm anŭn yơh, kiăng anŭn phiong, ñu đuaĭ mă bruă công ty anai, công ty dih hmâo prăk čem mơ̆, anai čem anai ñu, ƀuh yơh. Ƀu gơ̆ hiư̆m pă lĕ. Mơ̆ng anŭn yơh ană ƀôn sang ñu tah tai mĕt wa, ñu ƀuh lĕ či. Kơnơ̆ng ta tha ană ƀôn sang ta thâo hiăp đôč, ƀing djă prŏ thâo hiăp đôč. Yua anŭn ană Jrai ta kơƀah, ƀu djơ̆ ană Jrai hmâo tơlơi mlŭk ôh, tơlơi Jrai ta rơgơi, hmâo, samơ̆ yua tơlơi blâo, yua tơlơi huĭ. Huĭ kơ djai anai, huĭ kơ tơnap anai, huĭ kơ rin kơ ñu pô. Ñu lĕ ƀah kơ ñu lĕ krŭ ñu lĕ. Ƀu hmâo tơlơi krŭ. Krŭ ƀah đôč. Lŏm ta kơmơi kiăng mơdah anai lĕ ruă ruê, ta ƀuh kơ ayŏng adơi mĕt wa ta lĕ. Yua mơ̆ thâo kŭm kôp. Kơ ñăm kơ tơlơi đaŏ, wê tơlơi đaŏ yơh tơlơi đaŏ ƀlĕ ta, čơnăn lian răk răk anai yơh. Sem čơnăn lian tơlơi đaŏ anai hiư̆m pă. Pơtaih ană ƀôn sang mơ̆. Ƀu hmâo ôh mĕt wa. Ñu lĕ ih mŭt kơ mơi kơ ih hmâo tơlơi đaŏ, ih mŭt kơ lă hmâo mơi rơp laih. Mơi anai đaŏ sĭt, sang jơnum mơi anai yơh djơ̆. Ih ƀuh. Hiư̆m ñu rai mơ̆ng Ơi Adai laih hă, ñu ƀuh ñu lĕ sang jơnum ñu sĭt hă. Ñu rai Ơi Adai laih hă, ñu lĕ tơlơi đaŏ ñu sĭt hă. Ta ka thâo krăn ôh mĕt wa. Tơlơi đaŏ kơ hmâo bruă mă. Tơlơi đaŏ anŭn hmâo tơlơi pơklaih yơh. Tơlơi đaŏ ƀơi hmâo tơlơi lông lăng. Tơlơi kir kơtê tơlơi đaŏ hmâo tơlơi pơklaih yơh. Ta ƀuh anŭn yơh. Anai mơguah hơntam hiư̆m pă, amen, tơlơi amen, sa pih păng prŏ, amen, pah đôč, prŏ mă mơdê. Đưm đă ră hlâo Nguyễn Văn Thiệu lĕ đảng cộng sản, nói một đằng làm một nẻo. Anŭn yơh. Anai ta pô yơh ngă cộng sản mĕt wa. Kơnơ̆ng ta thâo hiăp ta ƀu ngă. Ta pô cộng sản, ta đuaĭ cộng sản, ta dŏ ngă cộng sản dŏng mơ̆. Lu kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta kơƀah ƀu thâo lăng kơ ană čô mĕt wa ta. Dŏ đưm đă ră hlâo dŏ plei tlâo dŏ čư̆ čan. Mơ̆n mĕt wa ayŏng adơi plei pla ta čem sai čem braih, braih. Braih yăm ñu. Tlaih hĭ lĕ hiư̆m dŏng. Lăng klĕ ta, lăng klĕ ta. Hmâo lĕ prăk kiăng hmâo dŏng, hmâo lĕ bơnai kiăng hmâo bơnai dŏng, hmâo lĕ sang kiăng hmâo sang dŏng, hmâo lĕ dêh kiăng hmâo dêh dơ̆ng. Anai ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang ta pô, tŭ kơ kơnap anai ta ƀu thâo lăng. Mĕt prăk huĭ ră thâo, huĭ tơ ñu, ñu ƀăng thâo. Ih ƀuh mơ̆ tơlơi anŭn. Pơ Yuan gơ̆t ñu dưi ngă, pơ ta gơ̆t ta ƀu dưi ngă, ta mĭn mơ̆ tơlơi anai. Ơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Pap ñe kơ pih păng prŏ kơ tơlơi mơ̆ng thưr, ră wê. Kiăng thâo khăp kơ ană ƀôn sang ta pô, ră anai ră pơ tơlơi kơnap. Tui lu mơnuih ñu dŏ mă, lu mơnuih dŏ ñu pơdjai tui laih ih ƀuh laih. Ră anai ta dŏ pơ Mi, tui mơi dŏ pơ Thái. Ƀu djơ̆ mơi dŏ lŏn čar mơi ôh. Ƀing ayŏng adơi plei pla dŏ pơ Mi ƀu djơ̆ lŏn čar mơi, kơnơ̆ng rơngiă hlŭn. Hrơi ƀai mông ƀai Mi pia klĕ ta ƀu thâo. Yua tui anŭn anai, tơlơi anai brơi ta khăp kơ ană ƀôn sang plei pla ta. Brơi thâo mă prăk. Brơi thâo kŭm kôp kơ ană tring. Yua anŭn kah. Ta tui jing lu kơ ană plei pla. Ta khŏm mơ̆t pul ayŏng adơi ah. Ta khŏm kŭm pŭ kơ ană ƀôn sang, lŏ kŭ kơ mĕt wa khŏm dŏ ta pô thâo jing prăk. Anai kơ ƀuh lu pơ mă yơh, čăt ñu tha pih laih. Yua hlâo ih tam ih nao hlâo. Ƀu pơtô pơ ană biă ih, ƀu pơtô pơ ană čô. Ană čô ñu pơtô, ană čô thâo hmâo tơlơi khăp đĭ čar, ƀu hmâo. Pơ ta amĭ ama ta pơtô pơčĕ pơ kơ ñu, pơtô pơtưng pơ kơ ñu hiư̆m pă, kơ thâo jing lĕ. Lĕ kơ ñu pai, lĕ kơ ñu plĕ plĕ ƀu djơ̆, yua ta čơpô sel lĕ. Tơdah ta sa čô amĭ ama. Sa čô mĕt wa khŏm tuan ta krip dŏ hơnih anŭn mă prăk. Pơtô, pơhiăp, ră wê. Khŏm hmâo, ta jing, arăng hmư̆ đơi. Pơhiăp Yuan ñu lĕ lah mĕt wa, có tiền thì có tất cả. Ih ƀuh. Ih hơdip ƀơi lŏn ala, ih hmâo prăk ih dưi ngă. Ih hơdip lĕ ƀơi lŏn ala, ih hmâo prăk ih či ngă. Tui či jao lĕ, mĕt wa. Mơnuih sa Ơi Adai mơ̆ ih hmâo laih. Ih ƀu thâo yua ôh. Ih ƀu thâo rơkâo ôh ƀơi anăp Ơi Adai. Tơdah ta rơkâo, rơkâo kiăng pơdrŏng sah ta pô đôč. Rơkâo kơ kiăng tơlơi tian ta pô đôč. Ƀơi anăp biă ta. Ta rơkâo hmâo ôh. Yua anŭn tơlơi mơ̆ng pơčah, pơdah, tơlơi pơčah kơ tơlơi bruă anai, brơi kơ ană ƀôn sang pơyơr kơ lĕ kơ ană čư̆ čan ta ră anai ră thâo mă, ngă sat. Tui ih Krĕč, ih Vô, ƀơi H'Nêm, lu mơnuih mơ̆ng kơdơ̆ng. Kơ Krĭng Dak Lak, Gia Lai, kơ Kar Kaĭ ƀuh. Anŭn yơh tĕ. Ta ƀu hmâo tơlơi hơdip tơl, tơdah ta ƀu ngă, ăt ta djai ƀuh. Tơdah ta ƀu rơkâo, ăt ta djai ƀuh. Ta huĭ kơ djai, djai laih. Huĭ kơ tơnap, tơnap laih. Ta huĭ kơ lŏn ta abih, abih laih. Ta huĭ lŏn ta arăng sĭ, Yuan sĭ laih. Hiư̆m pă kơ ta kiăng ngă dŏ. Yua anŭn, tơlơi anŭn pih păng prŏ tơbrơi ih pơñen. Nao pơmĭn khŏm hmâo tơlơi gŭm gôp. Lĕ khŏm hơdơr ană ƀôn sang ta pih păng prŏ hăng tơlơi kơ găl. Bơni mĭ ma yang tơ ƀôn sang plei anih ta čĕ, mơ̆ hŏk mă lăng Dega News. Mơthưr tơlơi ia tơlơi kiăng hmâo tơlơi gŭm gôp, hmâo tơlơi hơdơr kơ lĕ kơ ană ƀôn sang arăng pĭ pet ngă sat ră anai. Krăp tơlơi mơ̆, ƀơ̆m dah đĭ. Bơni ră anai ră anai.